Bismillahi, eɗen jannga Hidayatur Rawi, ɗerewol 42. Eyi. Wa inna taf'alu hadha al-fi'la mun'akisan ka inna qawmaka ma'rufuna bil jadali. Wa inna, o wi inna, taf'alu hadha al-fi'la, gollan haa jooni ngal ɗo gollal, mun'akisan, wencita ngal, kana raf'an, no innde, nasba khabaru, inna, nasban innde, raf'a khabaru. Ka inna qawmaka, ko wayno yimɓe maaɗa, ma'rufuna, ko anndiraaɓe, bil jadali, jeddi. Wa inna taf'alu hadha al-fi'la, waɗan ngal ɗo gollal, mun'akisan, ene wenciti, woni nasban innde, raf'a khabaru. Ka inna qawmaka, ko wayno yimɓe maaɗa, ma'rufuna, ko anndiraaɓe, bil jadali, jeddi. Eyi. La'alla layta ka'anna ar-rakba murtahilun, lakinna Zayda bna Amrin ghayru murtahili. La'alla layta, la'alla e layta kadi ko akhawatu inna. Ka'anna ko akhawatu inna. Ar-rakba murtahilun, wona ismu ka'anna. Lakinna Zayda bna Amrin, lakinna kadi ko heen jeyaa, ghayru murtahili. Zaydu bna Amrin wona ismu ka'anna, lakinna ghayru murtahilin wona khabaru makko. La'alla layta ka'anna ar-rakba murtahilun, ellee sete o koko eggi. Lakinna Zayda bna Amrin, kono Zaydu bna Amrin, ghayru murtahilin, eggaani. Yaani o faanditi. Anna as-sadisa, wonde haa jooni ma walla ɗiɗaɓo, ma walla battoowo jeegom, min al-marfu'ati, e marfu'aatuuji, huwa khabaru inna, ko khabaru inna, wa akhawatiha, e musiɓɓe mum. Wa kulluha, kanji fof, ahrufun, ko karfeeje, tansakhu, ɗi naskhan, al-mubtada, ñaawoore mubtada o, wal khabara, e khabaru. Fa tansibul ula, nasba haa jooni mubtada o, wa yusamma isman, wiyee haa jooni ko innde majji. Wa tarfa'u thani, daf'a ɗiɗaɓiijo o, wa yusamma khabaran, wiyee ko khabaru majji, laha, wonande ɗi. Wa'lam, anndu, anna al-asla, wonde lasli, fil ahrufi, e karfeeje, alla ta'mala, karfeeje ngollataa, ko ɗum woni laslu. Jeyi gollal ko fiiluuji. Fi muta'addidin, e ko limti limtini, harfeere gollataa e geɗe limtinɗe. Bal ta'malu fi shay'in wahidin. Harfeere gollata tan ko e huunde wootere, jazma ɗum ma walla nasba ɗum. Faqat, kañum tan. Wa huruful jarri, harfeeje jarra, wan nasbi, e nasba, wal jazmi, e jazma, fa innaha, kanji, ta'malu, ɗe ngollat, fi kalimatin wahidatin, ko e kalimeere wootere, faqat, kañum tan. Fa tajurruhu, ɗe jarra, harfeere jarra kalima o, ka bi Zaydin, ko wayno Zaydin, aw tansibuhu, ma walla nasba mo, ka lan yaquma, o immotaako, aw tajzimuhu, ma walla jazma mo, ka lam yadhhab, ko wayno o yahaani. Wa amma inna wa akhawatuha, so tawi ko inna wa akhawatiha, fa ta'malu, ene golla, fi kalimatayni, e konnguɗi ɗiɗi, fa tarfa'ul khabara, daf'a khabaru o, wa tansibul isma, nasba innde nde, li annaha, sibi kanje, shabihatun, aɗe nandi, bil af'ali, e fiiluuji. Fa inna o, wa anna, fa inna wa anna, inna wa anna, bi ma'na, ɗin ɗon pirata, u'akkidu, mbeɗi teeŋtina. So a wi inna Zaydan qa'imun, ko u'akkidu Zaydun qa'imun. Wa ka'anna, ka'anna, bi ma'na ushabbihu, mbeɗi nandina, ushabbihu, mbeɗi nandina, aw azunnu, ma walla mbeɗi sikka. Wa lakin, lakin, bi ma'na, firata, astadriku, mbeɗi heɓɓito. Wa layta, layta firata, bi ma'na, firata, atamanna, mbeɗi wooɗe. Wa la'alla, la'alla, bi ma'na arju, mbeɗi joorti. Fa qawluhu, konngol makko, inna, ko o wi inna ko mubtada'un, ko kel lafzu inna, mubtada'un, qusida lafzuhu, ko lafzu o faandita, lafzu inna, ay lafzu inna. Wa jumlatu taf'alu fi mahalli raf'in, kañum woni khabaru o. Wa hadha maf'ulun bihi, maf'ul gadano, li taf'alu, wonande taf'alu o. Wal fi'la badalun, ko badal, aw na'tun lahu, ma walla ko naatu makko. Wa mun'akisan maf'ulun sani, wona maf'ul sani taf'alu o. Wal kafu bi ma'na mithli, wal kafu, kaafu o, bi mithli, way kono mislu ni. Wa inna, inna qawmaka, harfu tawkidin wa nasbin. Qawmaka, ismu anna, ismu inna. وهو مضاف إلى الكاف، والكاف مضاف إليه. معروفون خبر إنه مرفوع بالواو، وبالجدل جار ومجرور. Muta'alliqun bi ma'rufuna. Ma'rufuna, ɓe nganndiraa ko holɗum? Bil jadali, jeddi. La'alla layta wa ka'anna, ahrufun, fof ko karfeeje, nasikhatun, ko nuskooje. Tanaza'at, ɗe pooɗondiri, ar-rakba, e rakba o, murtahilun, murtahilun o. Wa ka'anna ahrufun nasikhatun, ko nuskooje. Tanaza'at, ɗe pooɗondiri, ar-rakba murtahilun o. Fa hunna smun, ko ɗe innde. Fa huwa smu ahadihima, ko innde gooto e maɓɓe. Fa huwa smu ahadiha, ko innde gooto e majji. Wa khabaruhu, khabaru makko. Wa lakin, lakin o, harfu istidrakin. Wa Zayda bna Amrin, ismun, ko innde, ismu lakin. Ibnu, ibnu o, na'tun li Zaydin, ko naatu Zaydu o. Wa huwa mudafun, koko laafa. Amrun mudafun ilayhi. Wa ghayru, ghayru, khabaru, wonande khabaru lakin o. Khabaru inna, wonande khabaru inna o. Wa huwa mudafun, koko laafa. Wa murtahili, koko laafa ilayhi, mudafun ilayhi. Thumma qala, kaaɗi ɗon. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.